Mukama asiimwe. Hati haroho onu ekyanankaguza, nangamba ngu abantu boona, amakanisa saaha zinu, aga amazima tukyetegeriize, okujunwa nigwo mazima. Baitu boona kankisana boona, boona bakatwarwa bakagenda mwa Sitaani. Hati tukole ki? Nyowe nkole ki kurora najunwa? Tinsobora kugumamu omu nyowe kasita mba ninkora ebirungi, kasita nyowe nkagumamu omu kanisa ninsabiramu? Kankusoborre. Baibuli negamba omu kitabu kinu ekya Matayo, esuura 15, obukutandika n'orukarra orwa 13, orwa 14. Yesu nagamba ati ngu, "Buli kintu kyona ekya Ruhanga atarasimbire nikigenda kusimburwa." Mukama asiimwe. Haleluya. Kandi Yesu nainga nagamba omu kitabu ekya Yohana esuura 15 ngu, "Itaagi lyona eritaana byana litemwaho." Mukama asiimwe. Hati hanu mu Baibuli, Yesu nukwo akugamba mu kitabu kinu ekya Matayo esuura 15. Nagamba ngu, Matayo esuura 15, orukarra rwa 14, ngu iwe obu orasanga ekyo ekinabbi ky'ekisuba rundi abo ba pastor bali ha masingi bagwa, iwe otaikara omu, habwokuba kokuba omufu w'amaiso ayebembera abandi abafu b'amaiso, boona nibagwa omu kiina kimu, mu Gehena. Ekiina ekyakumanyisa Yesu hanu, eki akaba nagamba niyo Gehena. Hati iwe eky'okukora, webaganizeeho. Webaganizeeho hakiri. Tandika osabe muka aho owaawe, osabireho aho owaawe muka. Osabe Mukama, nogamba, "Mukama, nyamba. Nyamba nyowe nyikiriize kujunwa. Tinkyagenda n'ebisuba bya Sitaani, Sitaani hati obu yabiihiire." Hanyuma ojunwe, ojunwe omu mulingo guti. Ninyija kugarukamu ekikaguzo, nomanyirra ota ngu nyowe ndi murokole wenyini? Omurokole wenyini, obu omazire kwikiriza, okaikiriza, wayetura, wajunwa, wabatizibwa omu maizi amaingi. Mukama asiimwe. Hati ekibi eky'omu mutima munda nokyegendereza, obusuma, ihali, itima, Baibuli byona ebi ekugamba omu kitabu eky'Abakolinso ey'okubanza esuura 6, orukarra rwa 9, ekitabu eky'Okusukururwa esuura 21, orukarra rwa 8, ebi ebintu byona nobyegendereza, nobireka. Ekikuba kikulemiire, nosaba Mukama, nogamba, "Mukama, nyamba," naiwe noleka. Mukama kwija kurora yakuyamba, nakwogyaho. Kiri ekintu oikiriize okukireka, nukwo Mukama nakuyamba. Amaarwa oikiriize okugaleka n'ebindi, n'obusiyani, n'ebindi. Mukama asiimwe. Hati wamaliriza mu mutima munda, hati noija hanu aheeru. Ebintu byona ebi Ruhanga atarakutiireho, tokubyeteekaho. Enono yaawe ya Mukama yakuhaire, tokugisiigaho rangi endi. Ebisigi byawe Mukama nukwo abikuhaire, nobireka nukwo biri, oli natural. Isoke, nosara kurungi nk'abantu boona nukwo basara. Mukama asiimwe. Atali kuteekamu ebi design manya bihugura, atali kusiba isoke, atali kutamu dye. Mukama asiimwe. Atali kutamu ebyoma eby'omu matwe, atali kwesiiga ebya lipstick na biki, ebinu ebi powder, manya ebi ebintu byona ebiizire eby'okwesiigasiiga. Iwe amagita agaawe, iwe nosobora kwekorra amagita agaawe natural, noyesiiga agaawe, habwokuba aba Illuminati baliyo oku, ebi ebigita byona baliyo nibabiteekamu obutwa okuleeta cancer, hanyuma abantu baingi baliyo nibarwara. Hati omuntu nojunwa omunda n'aheeru, nukwo oti nolindirra Yesu Kristo, noyekamba kusaba.